Diggoo wama, diggoona beetote oogeesna'ona ashicheto Kafi Televizhiine dabbechina'ota. Naachishi Kaf Televizhiinoche qanniti haanena'one echa giddeton haanena'on giddibeettoshna tookki agemmota antenef qartaane ciiroch beddaha tookki agmon. Bisha Wulde Yohaannis guttinne daqqe doye kexo beshet gutto maara 17 maare natoch doyit 12nne kime maache doyichna'o dojjechna'ona boono kechi ashena'ochi degoona dabboona daachechna'o boono tunon gettetem. Boono kechi ashena'ona dojjechna'o boono qoodona maache doyichna'on becho ubbuwaane quye beeto tunon biritete. Nasir Tamam qannawit haanon Mihret Mam giddem. Ebi cinnimona no ibbatit maachi doyichino immit qoytona boono gooron tatona boono gaachona daachichotuno boono hakkon imbiriitete. Ta xannaya beeto libraryche wodde kallo, wodde ta gooron ta beshiya beeto libraryche, arona beshemmon ta magge beeton internetoche ciinno, aroche besheton wotta ta nuchena'ona tookka, gutta keejjano shemmahon echan ta beshiya beeto xumo areddo tachi ta macha saatona ta shemma beeto. Ta gooron gaawe hinnonan ta gaachcha beeto, doye kexoche ta wottemmona, aredda otunaba, no doye kexoch qanniti hinnona xumo korjete kexo keche beqqodoch womona, korjetoch bar beeti wodde korcena'on gaachona, arena'on ikkon yeshiyona, aradda ta doyiton shiicha shemmacha gubbe wotta yiixinnoche 11nno bedda beetina'on, bar ta ciinane doye shahena'on ciinona, ta shemmiyane xaa'on shemmona, ta gooron gaachchate. Dojjechina'ona shiitina'o boono daachittinoch ooge heenichino boono tunono tiijjitete. Tan shiitina'o boonoshi ta immit dego oogetone, haylona gaache heete, ta shemmemmo tuni heete, ta shemmemmochi goorono, shuunono, diya ta shuune achemmoch, tachi heete wodde mooyon, boonoshine tani chikuphito, ibicho bechito boonoshine, tamaare kexono ciinnemmona wotta, library ooqeche he, wodde kallo gaawe gaawe dojjechina'o beetete, boonosho deggiete. Shiitino boono qoodona dabbim qoytono tiijjitete. And ikke doyecho gaawe daachecho bi tunemmocha, shiichina ta bushon ta waan giddiyo qaawe. Ta waan giddi i amo bi qaawe beeto gaata. Nati shiichi naton no kottemmona, amo bi qaawe beeto gaata shiichi biinna tookki ihate gedo qaawe. Ihaatiyo gaachi beeto amoche yaachich amo bi hallemmo gaata, andino gettet mooyoche amo echehe, amo shappe i beeton, aabichoch wochi ciinoch biinna tookki ihaatiyo qaawe. Ebinu ihaatiyo gub, yiixinne kimo tune gaata, ambicho bi deemmo ga. 90 e dambane, 95 e dambane, i ina biichi daachon yaamo bi qaawe, 10nnoche bommon, 11nnoche bommon, 12nno bi beddimona wotta, ambicho deyo de university bi giyemmo. I beeton, tookki yaamo qaawe, ihaatiyo gubba getone. Echa no get gaata, no waan giddet buusho yaash daachecho tune. Boonoshi qellich shaacaya, shachawaya, bi maa beetoye beebe i dichi beeti wolajena'o beetete. Tunabaani eb gaawe daacho toonone, ciirocha gaawe daachono imaache. Taheba mama, bi halla heya gettebe mo gaawiyaache. Tunabaani tahe gaata, bi maa gaata, bi uyi gaata, bi waane quyebe mooni tatona dabbi'i bi shuuno qaawihe getone. Ciirocheno daakke qoyton immitino wotta, doye kechi hille wulleno Taaddese Sahalenem. Doyechoni dojjo illa, dojjiqi dabbi gaata, ምናልባት no ani gaafchu qita mokkiro daamo hakke, no macco goton. Aanno balli hiya ikke buushoni 12nne kime phironi boono daamo monotin ito goton. 121 buushochena 37 buushena'o, qaxxito 300na are damba deewitino ne goton. Ebiye maach 12 maache doyichina'o, 400 ye damba deewitino ne goton. 12 maache doyichina'o. Ebiye maach remedialona wondi tagetema moon 54 buusho geeta ne goton. ስለዚህ ebi amoche tiitone, no macco bi buushoch bi immi beet koonjo gaawotooti noon no bi begaabet be mo beete. Guttino wotta, no doye kechi rakkona bariita dego iche beeti kaatto beete, bariita dego iche beetone, harcho imma beetone, shallige yecho. Ini yaaroocheno tuneba, kime daqqochena, ubbe kim kimona, shigceege nooch bulla, boonoshi gibs mimminato fararrameere shagta. Gibs mimminato dukkeeresh, doyichina'on amsha hone, biichi daacho amshaho deewoche ne qaabeto. 9nnoche asrinoch beshoone, wes gaawe daacho deewiqqi beshoone. 12nnoche university gimoniye wes gaawe daacho deewoniye. Ii beton beddaana boonoshi tooce mashaamo geddiqqi boono yaabbi getinani ebi gaawe daacho waa beeche. Bocce umiyoona teknolojin gamchi gaachoona yeyoona yeyittinon dicciyooch shuunee beemon Deechi Dubbe goyo kitaamte quyona ibaare shuune koore kexo architam. Koore kexo 2017 maarenati qaawe bocce umiye gaawaatoona 2018 yaame toommooch ihaatiyon geddite. Hanon Betelem imirichuna. Qaawe mesne teepho shoye daqqoona beemi aaxxon kettiyoona maachi showoche giibeeti yeyeena'on shoye maacichoona kerooch ooge heenecho biituno getteetem. Ebin daachecho tuniyooch dubbiye daqqoona koonjo immaa shuunee beeto biituno malleteetem. Xoobooch danoona yibbaaton geddit Deechi Dubbiye inde qeejjech Doono Wondu Addemi biriitoocha, haduri qaawe mesne teephe goyo ebiye aafichoye barit koonjo icheemmo tunon gettichi, 2018 maarenati qaawe mesne teephe shuunon teknolojina degiyona gallame daachon koberiyooch shuuneemmone itonem. Doono Wondu Addemi daakkona ebiye aaf qaawe teephe shuunona bekket aahena'on taachona yeeyona yeeyittinon diccoye beshata maayi bushaarittinon xiishiyo qaawihe itonem. 2017 maarenati qaawe teephe goyocha beet kice daacho amo shaahe beton no ciinnemmona, daache daqqoona gaawe daacho deeto noone, gaawatito noone. Tune baan wotta ikkikke shappe moyna'on ciinni hini yarimmoch wotta qanno qaabet qoodoch, 2017 maarenatoch shappena'one noo qoppetoch, ikkino teknoloji gaache shappo beeto tunon qoppeto noone. Ebe besheta goyocheno, goyon qeejjocheno shappeno tunon gaacha qoppeton. Ebich degona dabbona geddi beet qoppecho barbare daachon, wohet daachon bi koberit kaatto beete. Shaahiyoch Ikke Xuggoch beet 1 hektaaroche danbede daacho, shaahiyoch Malligaawi Xuggoch 27 teepho uuche kuntaalo 1 hektaaroche danemona, bare xuggoch aroyi dech dane beet moyno no ciinnemona ibamone, daache barittino beete, wohittino beete, dabbona dege gedoche shappeno beeto tunon gaacha qoppeto noone getone. Ebich ebi irtoche tiirech, beteley no shawo asidamme shawone, ebi shawon wotta noorona akkami daachecho tuno qaawe beeti kaatona, 2017 no gedde herechona Bahi Xuggoch noorona shawon dawiyona daachecho tunoch no hammet moyno beetete. Eboshino goomiyona bekkiton gochi qeechina'och. Hin noorona akkamet teephone, hin akkamiyane teephone i beton bekkiyano mona, daachona beshoo abi tune bekkete, hin noorona daweeti teepho gaawe daachecho tune i bekkete getone. Deechi Dubbiye hilleqeejechinona goyo kitaamte quyona ibaare shuune koore kechi wulleno Doono Wondimu Woldi boo qoodona, dubbiyoch 2017 maarenatoch qaawe mesne teephe uumiyon shuunoche echiyona gallame daachon boono danon tijjichi dabbimo mocho koonjo immaa shuuneemmone itonem. Anno babeeti daachon ciinnimona, toocon ciinnimonoche, anno 353 hektaare showon nochi dubbe daqqona teephona qeroch yamaqqa aroche 106 hektaare dambe showonoche qaawe teephona qeriton ebicheno uchuma shabatte kuntaaloye dambe yeeyon daneto ne getone. Anno wotta beet shappe monno ciinnemona amone i beton gabcha qa ciinneton. Anno babet shappe moyo, yaw, qaawona aaco aalli qoodoch, ikkikke qoami aacona andobo mon mesne kanaalo beetoch baach shuunona doyet doyo beete. And hadurchon bari beeto, shiicha qano gii gaata, and dii beet amiyon woyena hin shuxoon gaachonoche, shiichaqa budo qanna qa, Xiqmit shaasho beddahana no shokka ciichi gaatoche gutte gaaco beete. Ikkinochena aachi irtona waa beet maayi qito aroche daniyache getone, baro wotta shiicha shokketi hini qaawe mesne budo kaateqqi Hidaarich woyena kutteke jagen daggo bedda biti gaata, waa beet qaawe baari goyoch shiichinoche budon duppe betona qoppeton getone. Dubbiyoch Malligaawi Xugge goyo kitaamte quyona ibaare shuune koore kechi qoppech Genne Saara Abebi boo qoodona teknoloji daachena'on gaachona gallame yeeyon daniyoch shuuneemmone itonem. Teknoloji gaachochena no gochi qeecho, yaw, naqqay i bi gaache betinnena'one beeto. Ebich bedahana no gochi qeecho dechi beeti nochi gochi qeecho ebi aafe shuune i bi danet daachoche tiimo tuniyona andoo shuunoch nochi gochi qeecho qanni i beetinnena'one beeto. Dubbiye gochi qeechina'o daggoche no yibbatit Doono Asrat Hayli boo immit qoytona qaawe teephon boono uumiyona daachecho tuneebe boonomon gettitonem. Wodde mooche bi qaawe beto teepho. Wodde mooto qaawe. Wodde moo bi qaawe beto neti qoodochoche arso adere na'o. Endom deshi maccona goche beti ikke booto goche bet gowe maach gillona acha maraco gille sebo gille arso adderoch daaddoch acha maraco qaabetena tate gattona gochemo gaatay beton tate gona tacha beyame na'o betet. Ebich are likkona hammano geti gaata macco wuxxeetaamo oti nemmone, wodde wuxxeetone bi deemmo. Ella andi mangisto deebiti daabbe faabriko beete Bonga getone. Ebi daabbe faabriko amone bireemmo? Gillona gochiti gochechoch kuntaalo gaafchi bi kichi gaata, mirto gaafchi bi kichi gaata, daabbe faabriko daammi kemmi barbare ammaraco gaache aroona amo tune getone, kuntaalon gijjo wochi bi immona wodde wuxxeeto biicho immotino bekke bekkaatena'o beto tunet qoodoch andi arso adero tunemmo gaatino ebi shalligeno taatona ciinni ina taatoone mo hin teepho bergit teepho gettebe maayo mirxe maayone, nuxe maayone, bi achokkiino allone taato tunet qoodoch gette bet mo gaawetone. Ina gochecho beddahane bi danbemo tunet qoodoch gubbich maccoch, goche maccoch wuxxeeto deemmone bet shalligone tay xugge daqqona yechabet. Xoobocha 2017 maarenati gaawato ebommono dabbim shuune yamo gatte qoppechinona giddeta yaate ogiitem. Dubbiyoch haduri qaawe mesne teephe goyo ebiye aafichoye beshitona koonjo icheemmo tuno xoobocha tiito tunemmona ebin daachecho tuniyoch qoodiyesh kuxina'o ooge mashaamiye senedon dukketetam. Ebi gooroch dubbiye taate inde ceekkechinona Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleno Doono Asraat Addetin daakka dubbiye ibaarechina'ona ceeggetto qoodiyesh kuxina'o danetetam. Kominikeeshine shuuneena'o Tophiye dicci boochon gamche qanna oogete heeno boonoch beeto tuno gettetam. Waraafe taate daane mooshe qannayitinoona degiyoona "Uummit kominikeeshino macce gibenoona showee diccooch" immiyaabe qaarona kominikeeshinoona miidiye koceena'och booyye xoobo Boonge katamocha giite. Hanon qannayti Biruktaawit Biraane. Qaabe Abgimee Tophe macceena'ochi woraafee taatee deggee ceekkechino doono Nagga Abergati tommon kominikeeshinee shuuneena'o Tophe qaallee shuuraaroon daachecho tunooyich oogee heenecho tunoon malletetone. Taatoona maccee daggoochi ya'oon tunoona showaashittine anaamittinoon kuphiyoo gattoowaane quyehe i taatee deggee ceekkechino aageeto shaggit daqqoon keriim qiheena'on shakkiyoo qaawihe itone. 2018 bajetee natooch oogogee woraafoona showee daqqee moosheena'o quyee beet natoo bi tunoona halloona shiittoon xa'ito ebemmono maccoochi uumee iqqeena'on bekkiim hinnoona shuuno gooroowaane quyehe itone. Woraafee taatee daanee mooshee beeree wulleeno doono Yeshuwas Alem bo qoodoona gattoo shuuneena'on xoobee hanikkooyee beshata bari baaree ajendeena'on qeccoona. Ebiyee beshata wotta bari baaree ihaateena'on yaaboona bi iqqoon kuphiite itone. Ibaaree miidiyooyee beshata televizhinoo, raadiyoona, dijitaalee xoobeena'on gaabiini bee waato tunoon gettichi. Bari baaree ibaaree gatteena'on woraafee ibereena'o bullich shakkiyoo hakkee beeto tunoon biritone. Showee diccoon xiishooch kootee haaniina'on kootee akkawunteena'on aalloona showee diccoon xiishoo qaayimmo tunoon doono Yeshuwas gettitone. Kafi guudee taatee daanee mooshee yaabee wulleeno doono Addaamu sheet xoobo kuphee taatee daanee mooshoon kuphiyooch oogee heenecho tunoon gettitone. Laanach xooboon ciinnimona 2017 maaree natti yamee gawaatoon timoo tuniyoona 2018 maaree natti ikkinne heecee natti gawaatooni no qoppa beeto getan. Ebi no qoppa beeti goorooch illa indittinoona hini kominikeeshinee gattoona beeti keejje shuunee yungireena'oni mulli beshiiti qoppoone gii beeto getone. Ikkinno amoone, maccee daniyoona kominikeeshinee gattoona shuuneeti indindee shuuneena'o beeteete, eboshine indittinoona qoppee beetina'o. Guttinoochaana hini ibaaree miidiyoo woyena dijitaal miidiya no iyaa beeti gattoona beeti shuuneena'one qoppee beetina'o. Laayivna maccooch no beshiiti qiheena'o amo shaahiyeete? Dijitaal miidiyoona shaahiyocha Facebooko beete, Telegramo beete, Instagramo beete, YouTubo beete, TikToko beete. Eboshina shaahee miidiyee ma ibaaree miidiyee kaaceena'ona no shuuneet shuuneena'o amo shaahiyeete ibeetoni yaw woraafee daqqoono tunaba guudeena'ochi daqqoona sheqqoona riportoo giddata no qoppa beeto. Keejjino hini maccee qoyitoona miidiyeena'on qeejjoo ibeeti gattoo beete, woy amaarinya ህዝብ አስተያየትና የሚዲያ ሞኒተሪንግ ነው ibeeti gattoona shuuneeti indindee shuuneena'one no qoppa beeto getone. Eboshin illa no ciinnamona hini natooch 2017 maaree natoocho tunaba 2018 maaree nat ikkinne heecee natooch woddee gaawe shuuneena'o no guudee daqqoono tunabata woraafee daqqoona shuuneetina'on tunoon and illa qoppee gooroochi itto shiyoo itto ciinneetina'one beeto getone. Woddee kuphee kuphee shuuneena'o shuuneeteete. Ebomoono ta beeti aaheena'o, beeti niraga'eena'o noona sheqqee qephee kichoona bi qoppee beeti noone beeto. Indittinoona illa beteley qoppee beeto amoone, hini maccoona taatoonoon daniyee shuuno. Maccoona taatoonoon daniyee shuunoo qanna oogee konjoo kacheen sektero beetoono, hini kominikeeshinee sektero. Ebichi indee shuunoo maccoona taatoonoon daniyoon maccoona taateen daggooch ya'oo tune'iina gaacee imoone getone. Maccoowaane beeti gallaamee qeejjoona uumiyee shuuneena'on damba taatoowaan deebiye. Taatoowaana wotta kindii beet mooyina'o maccoowaan bechiye. Illa ya'oo tuneqiin bi gaacii beeto getone. Ebin ciinnimona illa ami shaa shuunoo shuunee beeton ibeet moone giddeeto. Ebiche gaawe hinnoona gawaatit guudeena'o beeteete. Ebomoono daggitateena'o beeteete, gubbe cheetina'o beeteete. Wondi riportooche itto aye beetomo. Illa ebiche ikke guudoo noochone. No guudoowaan no hamigaatoona wondi taggitat keejje shuunee kuxina'ona gaawe shuuneena'on shuunee haqqa no besheet no beete. Are raggoochoo wotta beshe besheqqi halleeti irteena'o, shappaga'eena'o beetina'o tunoon areena'on waamooch lamaciqi shuunoochaane no qanna beeto getan. Dakkoona miidee gooreena'o dabbiim goorooch konjoona shuuniyaa beddim toommooch bo shalligoon immitone. Waam goorooch bariti konjoo ima shuuniyaa bede mooyina'one beetina'o illa wondi taggitat keejje gatteena'och beet shuuneena'one. Ikkinno maccee daniyoona kominikeeshinee shuuno. And no aaf beet woddee shuuneena'o beeteete. Taatoo deebii beet woddee uumiyee shuuneena'o, gallaamee qeejjee shuuneena'o beeteete. Hini baalagaroona katamooch we maggoona katamooch bi waa beeti uumiyee shuuno, koridoree uumiyoo, hini ሌማት ትሩፋት gallaamee qeejjee shuunoo she waa beet shuuneena'o beete. Eboshi toommooch kominikeeshinoona maccee daniyee shuunoo konjoo immiqqiina shuunoo qaawiye. Dambe kindii beet shuuneena'on taatooch, maccooch kindiyoo qaawiye. Maccoowaane wotta beet gaawa shuuneena'ona are raggoo beet aahiran wotta damba kichiqqiina shuunoo qaawiye beetone, ikkinno. Guttinno, hini illa andi bi no beet gooroo teknolojii gaabin yamit gooroone geta. Showee dicci bi amigaata miino moono teknolojii gaabinniye. Teknolojii gaabinni gaata wotta miidiya ammaaraaceena'o woyina miidiya kaaceena'o woddee bi amiyeete. Eboshin taatoona wotta gaachoono qaaye. Ibaaree miidiya ammaaraaceena'o woyi kaaceena'on taatoona gaachoono qaaye. Ebin gaache'i wotta ibere qihoon maccoo beshiyoo qaaye. Kootee qiheena'o woddee bi amii beet gooroochee no beeto. Iberemoon kootoowaan shaddii beet maccoo woddee maccee kuxina'o woddee beet gooroochee no beeto. Beteleyni fake akkawuntoone she'i tato tuniyaan qihoon beshii beet maccee kuxina'on ebi dijitaal miidiyoon woyena ibaaree miidiyeena'on gaache'iina no bulli bulla qiiccoono qaaye. Kaame kaattoowaan, ibere kaattoowaan bono woyimmoomooch tuniyoono qaawihe beetone, guttinno. Keejjinno maccoowaan beeti mooyoon qihoo kicoono qaawi, የህዝብ አስተያየት. Maccoo alla ama ibeete? No shuuniyaa beet uumiyee shuunee toommooch, no shuuniyaa beet demokiraasi shafiree toommooch, no shuuniyaa beet gallaamee qeejjee shuunee toommooch maccoo ama ibeete beeton qihoo kici'iina min macceechi qaatoon ceechoowaan hamo qaawi. No taateechi inde kaattoo aro tunat qoodooch ashoon konjiit shuunoone no taatoo shuunee beeto. ወይም ሰው ተኮር ስራ ነው የለውጡ መንግስታችን እየሰራ ያለው። Aroon mulli beshiitinoona maccoowaan beeti irteena'on damba deebiqqiina bi waane qoyitoo daammi'iina aroon wotta ciinnim kuxina'ooch beshii shuunoono qaabiye. Gaddi wottee imoo woyena ግብረ መልስ ibeetoono imoono qaabiye. Yame baajete qaannayoona dabbe daayirektoorete daayirektereno Doono Malkaamu Hayilamaariyaam riippoorte sanadoo giddiitootunemona. Ihaatechin awaane tiit echena'och qoodech kuxina wocho imona xoobo toocite. Gimbi dubbi nalle kexo 2018 maare natooch hukkoona yareroona 2409 kobereena ootoomooch maace imooch bi yamoon architam. Yamo toocooch bi shaggammooch ubbeyoona bi qoodoon kechammocho nalle kechi pirezidaanteno Doono Muzaayo Mangash shalligichitoone dakkoobet. Nalle kexo, nalle immi giidoo beet taate qeppoona. Keejje ooge ooge taate qeppeena'o tunet sheero kichi beeto, biichi beetoona gawaati beetina'o daggooche ikkoon. Ebina nalle imona nallechi shuunoon maacce kuxooch immi bee danaham. Gimbi dubbe nalle kexo 2017 maari natooch meeti shuuneena'on shuuneto bi tunoon dubbe nalle kechi pirezidaanteno gettona. 2017 maari natooch nalle kexolla maccooch gaajo imooch yamiqqina, wodde shuraaro geddibe yagite. Ebiche nalle kexooch 2017 maari natooch hukkoona yareroona ubba 2088 koboro giddete. Ebe 2088 koboro giddeta nalle kexo ebiche tottibe 2013 koboreetomooch maaco immite getone. 2013 koboroon maacichina 75 koboroon waam 2018 maare natooch beshite getone. Lebbi shuunet shuunoon toocoon ciinemona 96.46 persenton ballooche gawaateqqina, ebi daacho kobereqi beshito shuunoon ta ande genato. Pirezidaanteno yeshiyoona 2017 maari natti gawaatoon xaphoo tuniyoona 2018 yamoon beshoon toocooch shakkiyooch konjo immi shuunemmina ootoonoon gettiton. Hagoor 2018 maari natooch hukkoona yareroona ubba 2409 koboro giddee yagetena nalle kexo maaco immemmona iqqi yamitone. Ebi moosheena'on maaco imooch yeshe shuunoona beet moon ciinnemmona poolisoona gumbechoona nalle kexoona keejje iine yeshe bi shuune beeto. Eboshi yeshoon ciinnemmona miixoona tookki yeshe beet mooyon taggeeton giddiyoona tookki yeshe beet moon ciinnemmona pooliso gooro imaanoon konjo imiresh bi giddemmooch ebi aaf beet shuune shafro wotta wottottoona taggeeto aalletena wottottoona miixo aalletena getena taajjeebe hamme beet mooyo. And mooshoon yaabe shafro and woraafe daqqoona kechit mooshe yaabe shafro beete. Ebiyo gudday fesset ammarar gette beeto. And aaf no yaaba beet shafroon echi mooshecho yoonjibe yullebe yagichi bi dane beet nalloon and echito tunoona. Moosho qamine goorooch kaateresh bi ciichemmommooch moosho ta bi yoonjachemmooch bi mooshecho bi mandachachemmooch bi yoonjachemmooch mooshoon qamichoona qaminnit goorooch nallo ichemmommo tunoon tunita kechit bo'etommooch wodde qoodech kuxina'ono. Ihaateton yamo toocooch shaggammooch ubboona bi qoodoon kechemmocho nalle kechi pirezidaanteno shalligichitoona. Dubbe nalle kexo 2018 maari natooch hukkoona yareroona 2409 kobereena ootoommooch maace imooch bi yamoono pirezidaanteno gettitoona. Qaabi Abgime Itophiye maccana'ochi woraafe shiishena'ochi mikkire kexo bi geddit keejjinne natti kinne afaafikke injoona Doono Geetaachoo Keenin indeya aani nooneno tuni ukkiritam. Ebi ukkirtino bi icheto ebi aaf shiishena'ochi mikkire kechi indeya aani nooneno Doono Mettu Akki ukkirtinoona bare taate kocooch bo hammi naboona halleet ukkirtine aahon qerooch tuno gettetam. Mikkire kexo woraafe taate sheeroona bo'e hinnoona Doono Geetaachoo Keenin indeya aani nooneno tune bo shuunemmooch ceene qaaroona kachitam. Indeya aaniye nooneno tunita wullittino icheet Doono Geetaachoo Keen mikkire kechi naayina'o aafoocha woge qaaroon giitona. Mikkire kexo ebi aaf indeya aaniye nooneenon tune shuune be yagitinooch bo gallaame shuunooch galletoon andiroona wullittino ichetinooch wotta gallaame shuune gooro bi tunammooch mikkire kexo bi qaatoon shakkite getona Shekki guude taati daniye mooshe koore kexo kichit qiho bekkihe. Oogeesina'ona shuuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ona taanaach Kafi Televizhiinooche qanni taanena'on ittosh dabbibe yagitina'on shaahet haneena'on gidde be ittosh naato kaa yagito ta Antanef Qatane echeno ade qanna inoona tookki gallaame yago diggo.